Tu te retrouves en face d'une femme. Eo mɛ, mi lɔ mi wá mɛ, mi lɔ mi wá. Alo, c'est bon, allez. Mi mɛ nyɔnu ɖe ɖo xó ɖe lɛ́ɛ jí ɖe, súnnu da mi gɔn bɔ mi gún santin ɖe ó ɖe, e bló tlú e wɛ, e bló tlú e wɛ ɔ́. Mi ɖésúnɔ ko yi xo jagé mi dɔn bɔ hɛn ali bǐ gbló bɔ súnnu tɛ mi gɔn dɔ wɛ ɔ́. Mi ɖésúnɔ ko sɔ́ nɔ kpɔ́n Mawu ɔ́, abo nɔ hu gbɛn ná é ɔ́. Akpɔnɔ. N ján kan xó, n ján ɖɔ xó, Dah Akpɔnɔ. Ni nyɔnu ɖe jɛ, alo nyɔnu ɖe ɖo hɛn to mɛ kabi nɔvi to ɖe ján ji vi ɔ, pardon, kan byɔ ɖɔ mi na mi hɛn mi byɔ salle d'accouchement ji. Byɔ ye gentiment, n jo do bo byɔ mɛ. Bon, a na tun prochainement. Non, mais écoute, Manora, Manora, Manora. Mi na kpɔn, a kpɔn ɖe ali nɔ hun gbɔn. Mais, oh. Mi devine si ton soin, mais parce que moi j'ai pas encore enfanté. Mi devine si ton soin, mais le truc est que ni le école ni le bail, le nom le école est bail. Si quelqu'un fait ça et puis c'est bien, on dit que c'est bien. Mais c'est ça. Et toi, mais súnnu ɖe ɖo gbɛmɛ bǐ ma si dɔ nyɔnu gɔn ganji nɛ. Súnnu ɖe ɖo gbɛmɛ bǐ si dɔ nyɔnu gɔn ganji. Mais au moins bien. Si quelqu'un le fait bien, on dit que la personne l'a bien fait. De la même façon, si quelqu'un le fait mal, on dit que la personne C'est bon, c'est bon. Mɔ jɛn mi lɔ nɔ wá mɔ nyɔnu ɖe bɔ kpoɖo fún kpo kaca, kpoɖo fún kpo kaca, bɔ a dɔ gɔn tɔn bó lɛkɔ wá xwégbé ɔ, a nɔ di wɛ mi bɔ ada. Kódó yòdò kó wɔn kó pipipipi. Donc c'est bizarre ça en fait. E nɔ mɔ nyɔnu ɖe lɛ di bɔ ye mlɔ anyi zan ji ɔ, e nɔ titi ɔ dɔn, e nɔ titi ɔ dɔn do zan ji, mlɔ do mɔ kpo. Ne nyavi ɔ na mɔ yoyo, e lɛ vɔ do e da, o jɔ awu na bo na gbɛ. Ni nɔ supposons nɛ tɔn wegbe na yɔ kɔ, nɛ tɔn wegbe. Ɖe nu ɔ ɖe wɛ n qualifier. Et ça ne veut pas forcément dire que genre. Sandra, d'ailleurs, plutôt si on entend, si on entend nos voix, il faut savoir, il faut savoir, il faut savoir. Mɛ bǐ ma su ɖo ru mɛ, mɛ bǐ ma su ɖo ru mɛ, mi dɛ dɔn nɛ. Mɛ bǐ, mɛ ɖe lɛ ti bɛ nɔ su ye do kpekpe. Ami sa wɛ yɛ se. Ɛhɛn, mais pasteur ɖé wɛ wa yi tɔ́n xá din, pasteur ɖé wɛ yi tɔ́n xá. Bɔ e ko mɔ asi ni ɖo église mɛ, o mɔ asi ni ɖo église mɛ, bɔ alɔwliwli tɔn kpo sɔ, ba yi sɔ bo dévierger tɔn, bó ká ɖo ɖiɖɔ ɖɔ Jesu dá mì kó. Non, les hommes acceptent toujours de défoncer ce côté. Bizarrement, je comptais faire quelque chose de sérieux, hein. Je t'assure, tout ça là, sans blague. Enɛ, enɛ mɛ. Mais bɔ ɖe gosin enɛ din ɔ, ɖe gosin enɛ din ɔ, a wa mɔ mɛ ɖe bɔbɔ, mɛ ɔ gbiya nu we ganji a. Racontez le xó nú mi. Gègé tɔn gbɔdɔ lɔ mɛ alo tamɛlin gbɔn. Et donc sans d'aller raconter. Ki mi lɔ lɛ́ nɔ vivi mitɔn en direct lié. On s'est embrassé, bon. Ah, ma jɛ e ngle ɔ́ ji a, ma jɛ yunu wa ji a. Et puis, genre, ganiho, aimé, ça aimé, genre, il a commencé, moi, moi, plaisir tɔn. E bló truc truc, dawe hwɛ e ɖó njɔ. Nyavi lɛ. Vas-y. E ɖó njɔ nɖé asá mɛ ya. Bon, e ɖi ga wɛ ya, mais e ka kwini, e cí trɔlɔ façon quoi. Bon, e cí trɔlɔ. E kpɛn kwlikwi façon. Bon, e bló truc truc etɔn, e fɔn bo yi kpá mɛ. Ɖe yi kpá mɛ, e ti va hwe lɛ kabi nɖe. Nyɛ ma nyɔ́ ɛ. Bɔ e sɔ wá lɛkɔ bɔ wá mlɔ anyi. Akpɔnɔ lɛ kɔ. Oui, vas-y. Ɖe mlɔ anyi lɔ, e cí, e dɔn jla ti ɔn. Nyɛ fɔn bo yi ba yi toilette bo lɛkɔ. Hwenu to awu lɛ, hwenu to awu lɛ wɛ nɔ lɛkɔ ni wa bɔ e yɛ so nya ɖe forme, e ni wa bɔ ɖe forme. E kpɛ da, e ɖo da kpa ɖe o ma lɛ. Nɔ yɛ so ni wa bɔ ɖe forme. Mais e wa, e jan ɖe forme, n jan to jan embrasser tɔn, bɔ nyavi nɛ gbɛ nɔ alors que kpa lɔ mɛ to glagada, nickel, genre avec miroir là. Bon, le genre de truc qu'on fait dans une douche comme ça quoi. Tɛn ne ne di ɔ, il a refusé. Il a refusé ɔ. Yɛn ka sɔ kɛ nɖé bɛ ni ya. Ni bo ɖe forme, e jan ɖe ɔ bɛ ɖe forme ɔ. Bɛ ɖe forme ɔ. E wa jo e jo. Trini trini, genre, gosin. E ɖe forme, gbɔ a mlɔ anyi ɖo kɔmi bo kɛ asá we, kabi nya nɔ bɛ ɖe forme. Nɔ te wɛ, nɔ te wɛ ɖe e ɖe wɛ. Nɔ te wɛ ɖe wɛ. Bo ye ko yi do ne bɛ. Yina ya. Alo trɛn nɔ quoi. E di. Alors, non, mais j'imagine gbɛtɔ ɖé lɛ, j'imagine gbɛtɔ ɖé lɛ, ɖe hwenu e na to forme ne di quoi. Hein? Nous supposons. Ok, d'accord. Wɛ ɖe forme sɔ mɔ to ti we. E bló nɖe ya, hein, forme e da ɔ, kabi nɖe ɔ, e zɔn trini sɔ e bas-ventre kɔn bo yi. Crête, e bló crête wɛ. Ah, voilà, e ba yi crête tɔn bɔ, genre, en tête, sɔ jɛ tɔn bɔ e descend, descend, kabi nɖe. Je jure que, genre, un aimé. À côté de lui, il y a madame, il y a un porno, genre, là, mais. Parce que genre, je n'étais pas, satisfaction zéro. Bon, zéro, rien. Non, non, ouais, non. Là, je regardais mon truc. Non, vas-y. L'objectif, c'était que, genre, ni tɛn sin bo fɔn, quoi. C'était que ni sin bo fɔn. Tu comprends ? Ouais. Et cassé, ah non, ah non. Et machine wɛ, d'abord, lɛkɔ, il va me donc. Un coup, trum trum, j'ai beau faux. Tru, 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 tu es né en pot. Bref, bon, je me disais que peut-être c'est la fatigue. Voilà. Comme les écons, mon tozon, Cotonou à Grand-Popo, peut-être fatigue wɛ. Et le problème, à 5 heures, on passe, j'en ai un peu. Bon, ok. Yɛn tɛ n damlɔn, d'habitude, n ma nɔ damlɔn zan mɛ là ya. Donc, n damlɔn, wa finɔ, nde kaka vers 5 heures, 4 heures, 4 heures moins kabi 4 heures 00, je sais pas trop. Bon, e cí kpɔ, genre, amlɔn kpɛ le mi, à un moment donné, n ka sɔ wa fɔn. N fɔn yi ba yi toilette bó lɛkɔ. Ɖe wá, genre, il s'est pas réveillé. Il s'est pas réveillé. Yɔ na dɔ akpá to bɛ na xo 5 heures ba ma fɔn. Il s'est pas réveillé. Bɔ gbɔjɛ, gogo sa gbɔn ego ji, genre, comme ça, quoi. Comme ça, comme ça. Voilà. Ni mɔ tɛ́ bo fɔn. Ah, mais tu es là. Vas-y. Finalement, e fɔn, e yi kpá mɛ bo lɛkɔ, e yi kpá mɛ bo lɛkɔ, n ka sɔ jɛ nɖe ɔ, genre, nyɛ jɛ lě ba énergie quoi, kabi nɖe. N bló ɖokpó, e nɔ zé alɔ ce bɛ zé sɛ, n bló ɖokpó, e nɔ zé alɔ ce bɛ zé sɛ. Ah, genre, je me disais dans moi ma tête, mais o ba yi zán mɛ tɔn, kabi na ɔn nya ɔn yɔ lɔ ɖɔ. Bon, mano ha merci là-bas. Bon, a ma kpé nǔɖé go. Bon, di zanzan tɔn din, a sɔ ɖo enɛ, a sɔ ɖo enɛ, walɔ gblégblé, walɔ chinois sín walɔ enɛ wa. Bon, c'est pas grave. Bon, yɛn wa nɖe ɔ. Genre, à un moment donné, n bɔ sɔ tirer tɔn finalement. Bon, n fan, n fan le quoi. Et genre, e di demi, c'est façon façon quoi. Et c'est bon, n fɛ le bɔ, comme on serre quelqu'un dans ses bras fortement. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.